Hallo, leewe Frind. Vondoag een bät een Thema. Waut ha wie aun de Kjoakj fa Musikj? Es daut Musikj, waut wie jlikjen? Wie Menschen, wie vestonen daut foaken nich, waut de Heilje Jeist es. Wie Menschen, wie jlikjen daut tus scheene Spell to horchen. Wie sajen, daut es scheen. Wan daut es christeljet Spell, daut hieet sikj scheen, daut de Sang, waut doa hinja es, daut hieet sikj aula scheen, wan wie daut tus horchen, oba bie de Kjoakj nich. Du motst daut nich, saj wie. Oba ekj mucht daut jie daut mol vestonen, ekj han. De Kjoakj, daut es een Jebied. Oba en 1. Korinta Kapitel 6, doa sajcht daut, daut ons Kjarpa een Tempel es. Wan wie daut Spell tus jlikjen, tus sajen wie daut es fein, dan woa wie daut aunnämen. Oba emma wada trigj, bie aun de Kjoakj, bie aun Jebied, doa moak wie Jesazen aun. Daut moakt de Menschen kaput, daut moakt de Menschen onmootich. Dee jlikjen daut nich onbedinjt enne Kjoakj to foaren. Ekj jlikj daut enne Kjoakj to foaren, because du hast waut scheenet. Daut jeit to scheen. Gott lowen, priesen, met Leeda. Gott aunbäden. Scheene Bootschoft aunhorchen. Daut brinjt mie Moot. Un wan wie doa nu Jesazen aunsaten, wie doonen doa nich soo, soo mott nich. Dan jeit daut doa nich scheen. Jo, dan opp een Joa, dan kjemt daut soo rom, daut wie noch selfst waut tolen fa de Kjoakj. Oba doch, jefeelt hab ekj nuscht. Ekj funk enne Kjoakj, ekj jeef Jelt, un ekj feeld daut daut waut wieet, waut ekj doa aunhorch. Daut es waut wieet to tolen. Es daut bie die uk soo, daut daut waut wieet es bie die, wan du irjentwaut no de Kjoakj jäwen motst? Ekj feeld daut waut wieet. Mien Wunsch es, daut wie daut vestonen, onse Kjoakj, daut es en ons. Daut es nich aun Jebied. Wie Menschen sent de Kjoakj. Wie haben Gott lowen un priesen bie onse Kjoakj. Met irjentwaut, waut emma du hast. Waut du tus deist. Met dien Kjarpa. Waut deist du met de Kjoakj? Wan du best de Kjoakj. Wan du schlajchte Dinja deist. Waut es aun diene Kjoakj? Wan wie sent de Kjoakj. Wie haben waut Goodet doonen. Fa onsen grooten Gott, waut de Frucht brinjt, un noch väle Seelen kjennen jerat woaren. Ekj wensch Gottes Säajen, bat de näakjste Mol.